Chin thuthang rak ngai rengrengtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisabik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 19, tlawngkai ni thum ni, zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding ih, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu, US in ram sung ih reilote sung humhimnak TPS thawi umtu pawl a dawitlung dingmi ah Myanmar mi an tel. US in ICC President Tomoko Akane an hrem. Kum 40 kiangkap nupinu pakhat nunrawng tak ih thattu Min Zi Tan cu thah dingin KIO, KIA pawl hnenah mipi in bawmnak an dil. Russia President Putin le Min Aung Hlaing an tongawknak ih an thurel tlangpi pawl. Salinci peng Yikha khua ah ralhrang in vanzam thawn bom a thlak ih tualsungmi mi pathum an thi. Mahlaing khua cu ralhrang in a urkang ti pawl an si ding. US in a ram sung ih reilote sung humhimnak TPS thawi umtu pawl a dawitlung dingmi ah Myanmar mi an tel. Mai ram buai ruang ih US ram sung ih reilote sung humhimnak dil ih umtu Temporary Protected Status, TPS thawi umtu hi tuini tiangah US ram sungah million khat hrawng an um lai. US judge pakhat in Ethiopia hrang TPS a ṭhan tummi a dirkir sal ruangah US ram sung ih TPS thawn um theinak neitu ram 13 pawl cu US thuneitu pawl in an tawpter thluh a si. US ram sung ih TPS thawn umtu ram pawl cu Haiti, Syria, Yemen, Afghanistan, Cameroon, Nepal, Honduras, Nicaragua, Venezuela, South Sudan, Burma, Somalia, Ethiopia ram pawl an si. Tuini tiangah reilote sung humhimnak TPS thawn US ram umtu Myanmar rammi mipum 3670 lai an um tiah theih a si. US a thuneitu le ramkhel tuahtu politician pawl cun reilote sung timi umzia cu reilote rori a si ko. Tu ahcun cui reilote sung cu a cem zo. Curuangah kaih le dawi suah ṭul loin nanmah tein nan ram cio ah kir men uh tiah an ṭong suak hai. Min Aung Hlaing in thuneihnak a lak hnu May ni 25, 2021 ah Biden acozah cun Myanmar rammi hrang humhimnak ṭultu hrangah tiin TPS an rak pe. March ni 12, 2021 ah khan US acozah cun official in Myanmar rammi hrang TPS an tuahsak thu an rak phuang. US in ICC President Tomoko Akane an hrem. US rampi sumpai thuneitu US Treasury Department cun leitlun ram hruaitu misual le thil tisual pawl an khing ṭheunak hmun International Criminal Court, ICC ih President ṭuantu Japanese Judge Tomoko Akane cu sumpai hmang thei lo dingin hremnak sanction an tuah thu US official lam cun mizan August ni 18 ah khan an phuang. Himi thu ah US Secretary of State Marco Rubio cun kan dung khalah ramdang hotu pawl hnenah ICC in kan rampi thuneihnak a pahbal a si. Hivek a tuah le a ṭha lo ding tiin ka rak sim hai zo. Tuini ah Trump acozah cun ICC President Tomoko Akane le senior trial lawyer Abdoulaye Seye cu sanction hremnak kan pe a si. Hi thil kan tuahmi cu thuṭhennak lem, sham court lak ihsin US ram zalennak le US mipi kan kilhim duh ruangah a si tiin a social media lamah a tarlang. Trump acozah in hremnak sanction a pekmi ICC President Tomoko Akane le senior trial lawyer Abdoulaye Seye hi US ram sung tlawn sian an si lo ding. US ram sung ih an neihmi sumpai, rothil pawl US in a hrentar sak ding. US ram sung ramleng company feh tlang ih an neihmi sumpai khal an phitsak ṭheh ding tinak a si. Kum 40 kiangkap nupinu pakhat nunrawng tak ih thattu Min Zi Tan cu thah dingin KIO, KIA pawl hnenah mipi in bawmnak an dil. Mizan ah kum 40 hrawng ih upa nupinu pakhat cu ralhrang lamṭang mipa tleirawl tete in naamtawng thawn a hngawng an sah tanmi rapthlak za thahawknak video pakhat cu online ah a suak ih a cuih mi thattu pawl ih hotu cu Min Zi Tan timi pa hi a rak si. Kachin ramkulh Tanaing peng sung le Lidu lamzin pi tluan ah ralhrang council rinsan in nunrawng zet ih a cangvaitu Warazuat hriamkai pawl cu tualsung mipi hrang ṭihnung rapthlak za ngaingai an si. Kachin miphun pawl bathrim in sualral zetin an nungcang timi hmuh theih a si. Min Zay Thant hohami a cuih suamhmang mibur cu KIA le PDF pawl dotu dingah ralhrang in meithal hriamhrei pek in a vulhmi an si. Warazuat khua le Ledo lamzinpi par ih hmunram pawl ah hrambunin a cangvaitu Min Zay Thant le a ho pawl cun Tanai hrambun Khalaya 297 le Khalaya 298 pawl thawn ṭangkawp in ralhmai nawlnak, ramluah khatnak le uknak lam pawl khal ṭuanvo an lak a si. Cuih ralhrang vulhmi suamhmang pawl ih sumhram lak luhnak pawl cu Tanai le Phakan tualsung ih sui laihnak hmun pawl, katipa, lungsen le lunghring laihnak pawl le lamzin pawl ah gate tuah in tualsung mipi sumdawng le sui laihnak hnaṭuantu pawl hnenin siahkhonnak pawl tla an si. Ralkap Khawngsel in rampi thuneihnak a lawngsak hnu Min Zay Thant le amai hohami Warazuat suamhmang bur cun tualsung mipi pawl parah a luarkai zetin thah awknak a phunphun le milai can pawl bualnak a phunphun nasa zetin an rak tuah zo. An tuahmi rapthlakza sualnak pawl tla cu zaran mipi pawl thahnak le hremnak pawl, KIA asilole PDF pawl a dinpi ti vek zumhmangin ringhlelhnak an neihmi zaran tualsung mipi le sui laihnak hnaṭuantu pawl cu an kai ih nasa zetin an thawi an vel, an hrem, thu phunphun puh in an that hluahlo men. Ralhrang pawl thawn kom awkin khuasung ti vek ah an lut ih mipi inn lo le neihsiah pawl an urkangsak thluh. Ralkap awknak hmun pawl le ralhmai nawlnak pawl ah anmah sahimnak hrangah mi nawlpi an kaih hnu an hruai ta ih milai ralphaw ah an hmang. Ledo lamzinpi tluan ah gate tampi an tuah ih khualtlawng sukso pawl paisa tampi an dil. Kaih a tuartu pawl ih sungkhat hnen sumpai tampipi an dil lawng si loin tualsung mino pawl kha an ṭhingṭhai ih hramhram in ralkap ah an dil lut ih training pawl tla an rak pe. Min Zay Thant hohami Warazuat hriamkai pawlkom cu Ralkap Khawngsel bawmhnak ringin Kachin ram sungah rapthlakza rallam sualralnak a phunphun tuahnak ah mawhphurhnak neitu bik an si ih, amai sualralnak ruangah Tanai le Ledo lamzinpi parah KIA le ṭhalpau dothlengnak mipi ralkap pawl thawn khal vei tampi an kap awk zo a si. Min Zay Thant hohami Warazuat hriamkai pawlkom cu tualsungmi mi pali pawl khal cu rapthlak zetin an that zo ih, an ruang pawl cu an sungkhat pawl hnenah an pek duh lo tlunah khuasung inn zate cu urkang dingin an hringhro bet thu tualsungmi hnenin theih a si. An thahmi pawl hi kum 24 mi U Daw Lum, kum 21 mi Lamai Gun Mai, kum 19 mi Sut Aung le kum 18 mi Thoi San Aung pawl an si thu theih a si. Thah a tuartu pawl ih sungkua pawl cun a ruang tlun dingin an dil rero nain Min Zay Thant pawl in an pe duh lo hleiah ting 800 pe in an thil tuahmi parah an kaa an phit tum nain thah a tuartu sungkua pawl in an duh lo thu theih a si. Cu lawng a si hrih lo, nunrawng Min Zay Thant pawl in tualsungmi pawl hnenah an umnak khua Nawngmi khuasung ih mipi umnak inn pawl cu urkang thluh dingin an hringhro bet thu theih a si. Hi mithattu Min Zay Thant pitu sit pawl ih cangvaih dan hi cingfel sak dingin khuasung mipi pawl cun KIO, KIA hnenah bawmhnak an dil thu khal theih a si. Russia President Putin le Min Aung Hlaing an tong awknak ih an thurel tlangmi pawl. Ram pahnih sumdawnnak ih kan hmanmi paisa cu Russia ruble, Russia currency a si. US dollar kan hmang lo. Russia company le mithiam pawl cun Myanmar rampi in gas le oil an laihsuah theinak dingah bawm dingin an man cia zo. Myanmar ram sung Thawei tifinriat tawdeng ih a ummi gas le oil hawlpi ding khalin an man cia ringring zo thu Russia President Putin in a sim. Russia ramsuak liquefied natural gas, LNG khal Myanmar rampi feh tlangin ramdang ah kan zuar ding. Russia le Myanmar cu rampi kilhimnak thu ah kam hnih ṭuantlangnak thuk zet kan nei. Hriamnam, ralthuam siseh, training siseh, technology siseh, cun kilhimnak hrang ṭuantlangnak dang khal kan nei vivo a si, tiin President Putin cun a sim bet. Cun President Putin cun Soviet Union san lai ihsin Myanmar ram cu pehtlaih awknak, sumdawn tlangnak le kilhim awknak lam khalah bawmhnak an pek thu, Soviet mithiam pawl ih bawmhnak thawn sakmi inn dot sang pipi pawl, sizung le university tlawng pawl cu tuihni tiang an hmang rero lai a si, tiin President Putin cun a sim bet a si. Tufang khalah ram hnih pehtlaihnak a ṭhat thu, ramleng tlangbawi pawl pehtlaihnak, kilhim awknak lam le tlangbawi thurel tlangnak lam khalah an pehtlaihnak le an ṭuantlangnak a hngetkhoh thu President Putin cun a sim bet. Russia ram Vladivostok khuapi ah General Consulate zung khal rei lo tiah an ong ding thu, Russia ram sungah Kawlram nunphung le biaknak lam sentra pawl an ong ding thu khal a sim. Cu lawng a si hrih lo, Yangon khuapi ah Russia ih sakmi Orthodox biakinn tumpi khal cu an sak rero lai a si thu, Kawlram sungah Russia ṭawng zil duhtu an tam ruangah an lungawi thu President Putin cun a sim a si. Tufangah Russia ram ih university tlawng pawlah Kawlram mi mi 400 lenglo in fimthiamnak an zil rero thu, Russia ram ihsin buai ngah zotu Kawlram mi hi an zate mi 7,000 lenglo an kim zo thu President Putin cun a simter bet. Russia le Myanmar ralrel dan le ralrel thiamnak pawl cu pawlkawm aw in zilnak an neih tlangnak hi an ṭhangso vivo thu, tivapi tlun ih do awk dan pawl khal ziltlangnak an neih zo thu, Russia ih lawng pawl khal Myanmar tivapi kap tiang a thleng rero thu Putin cun a simbet a si. Min Aung Hlaing cun Myanmar ram hi leitlunpi thawn zoh dingah cun ram nuam le hmun ṭha takah a um ih, ram hnem pawlah dawrawknak a ṭhami ram pawl a um hlei ah, leisung suak thilri a tam thu, ram a kau thu, hnaṭuan hlawhtu an tam thu, hnaṭuan hlawh man pek a mal thu, nikhua boruak a ṭhat thu le peng 1,300 tluk ih sau tivapi a um ruangah investment hrangah ram ṭha a si thu a sim ve a si. Curuangah Russia ram ihsin sumdawng duhtu pawl cun Kawlram sungih kilkip ṭhangsonak lamah investment ra tuah uh tiin sawmnak khal a neih thu theih a si. Tufang hi Kawlram sungah tilian harsatnak an ton thu, a hleice in Kawlram ih thlanglam pawlah ti a kiam thei hrih lo ih ruahhal dinhmun an si thu, hi tilian harsatnak parah Russia in tualpinak an langtermi ruangah a lungawi thu pawl Min Aung Hlaing cun a simter. Cu lawng si hrih loin kan dungkum lamah Myanmar ram sung ling a hnin lai ah Russia ram ih thiam hleicemi runsuak hnaṭuantu pawl nan thlahnak parah Russia ih bawmnak pawl cu tuini tiangah kan hngilh thei lo a si tiin Min Aung Hlaing cun a simbet a si. Russia ram ih nisuahnak thlanglam ih Asia ram pawl lakah zumtlak le rinsan tlakmi Russia ram ih rualpi ṭha ram kan si vivo lai ding a si tiin Min Aung Hlaing cun a sim. A netabiknak ahcun Russia thawn ṭangrual ringring dingin Myanmar cun kan man ringring a si tiin a tiamkam thu a simbet a si. Salinci peng Yikha khua ah ralhrang in vanzam thawn bom a thlak ih tualsungmi mi pathum an thi. Mahlaing khua cu ralhrang in a urkang. Sagaing ramṭhen Salinci peng Yikha khua ah ralhrang in vanzam hmangin bom a thlak ih tualsungmi mi pathum an thi ih mi pasarih in hriamhma nasatak an tual hlei ah inn tampi a kang ih a siatsuah thu tualsungmi pawl hnen in theih a si. Mizan August ni 18 sun hnu nazi 3 hrawngah ralhrang in jet fighter hmangin Yikha khua ah bom a thlak thu, cui bom a thlakmi ruangah tualsungmi mi pathum an thi ih mi pasarih in hriamhma nasatak an tual thu theih a si. Vanzam ih bom thlakmi ruangah tualsung mipi pawl umnak inn khal a siatsuah thu tualsungmi pawl hnen in theih a si. Cu ṭheh ah mizan August ni 18 thotho sun nazi 4 hrawngah Wanpong Company ih ṭanhmun khualtu ralhrang pawl in Yikha khua ah hriamhreipi pawl an kap ciamco ruangah khuasung mipi pawl cu hmun himnak lam pan in ral an tlan thu theih a si. Tuizing August ni 19 zinglam khalah Wanpong Company ih ṭanhmun khualtu ralhrang pawl in hriamhreipi pawl an kap ciamco rero lai thu, Yikha khuasung mipi pawl khal raltlan an tam dodoh thu theih a si. Khuasungah vanzam thawn bom an thlakmi ah mi pathum an thi ih hriamhma tuar tla an tampi, cu lawng duhtawk loin hriamhreipi pawl thawn cat loin khuasung an kap tiin tualsungmi cun a rel. Cuvek thotho in Mandalay ramṭhen Mahlaing peng ih khua pawlah ralhrang thazang 500 pawl cun khuasungah luhcil in mipi umnak inn pawl cu an urkang thu tualsungmi pawl hnen in theih a si. Tuizing August ni 19 zinglam ah a cui ralhrang pawl cun Cohdan khuasungah an lut ih motor tlun ihsin meisa alh theimi bom pawl an deng thu, cumi pawl thawn khuasung inn pawl an urkang thu, motor meithal pawl thawn cat loin an hrut ruangah Cohdan khua ih purang pawl a siatsuah thu theih a si. A cui ralhrang pawl cu Mekgong, Cohdan, Tongyu te le Mungpin khua pawl telin khuasungah an luhcil ih mipi inn pawl pakhat hnu pakhat an urkang thu, ralden ihsin motor meithal thawn cat loin an kap thu tualsungmi pawl cun an rel. Tufangah cun Mahlaing peng sungih ralhrang pawl luhcilnak ruangah le bom thlak in inn pawl an urkang ruangah tualsungmi pawl cu hmun himnak lam panin an tlan thluh thu theih a si. Tuini August ni 19 tlawngkai nithum ni zanlam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawk in a cem tiang in rak ngaisak ringringtu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.